Mitruli ninti shi noi dupã nãs, prit surpãturli a niscãntor casi arsi cu un an ma ninti di avdzãtlu capitan Garelia, agiumsim la casa picurarlui, unã cãsicã curatã shi mushatã, ca un cuibair di njerlã. Muljari-sa, cari lj-adna gailelu, lu ashtipta tu praglu di ushi, shi cum nã vidzu, nã urlã vrapa n casã. Doi cilimeanj, unã fiticã, Pepa, shi un ficiuric cu ciubi, durnjea ca doi pulj di lãndurã, un ningã alantu, andicrã di fucurina iu ardea un foc muljitor. Unã cãldurã tsi ti angãna pri somnu inshea di trupurli a lor crehti shi livendi. Peria a fiticãljei cãdea pisti bratslu stãngu, sh-tu lunjina a pirilor dit fucurina, acãtsa nã buiauã mitalicã, cãstãnatã, aumbroasã. Eara mushatã Pepa tu somnu, cu ocljilj mãri, pisti cari cãdea cãpãchili, armãtusiti cu niscãnti dzeani ca di sirmã, lundzã shi cusurati, shi cu fatsa mplinã shi arãtundã, aroshi ca nã trandafilã di primvearã, pãrea canda un anghel tsirescu dit zugrãfserli al Rafael, dit Madona Sixtinã. Fratili a ljei, cu ciubi, pãrea un njic demun cum durnjea ningã ea. Tu lunjina trimburãtoari a cãndilãljei, tsi lã nvãlea fatsãli, ca un zãvon mãlmãsitu, ficiuritslji pãrea ca doi eroshi dit chirolu anticu. Sh-somnul a lor, canda mi adna sh-mini pri somnu. Tu casa al Mitruli eara isihii. Dauã vitsini, tsi avea vinitã ta s-ljea vãrnã hãbari, azbura pi agalea, tu ciuciurãri, tsi mizi s-achicãsea. Ale, dealihea s-hibã? antribã unã di eali, unã muljari rusã sh-pirifanã, cu nã boi ma multu bãrbãteascã di muljireascã. Em cum? Apãndisi Mitruli. Mea elj iu suntu, aclo, la shopatlu al Damashoti. Tsi s-mistirisescu ahãntu eshti oaminj? mi antribam eu cu mintea. Di canda cheari loclu sh-canda tserlu si surpã pisti noi, ahãntu gãilipsits sh-mãrinats suntu. Sh-tut mi minduiam, fãrã s-voi, la avdzãtlu capitan di furi, Garelia, ti cari s-spunea ahãnti multi, cã avea agiumtã unã turlii di irou di baladi, un alumtãtor sarpu, tsi tuts lu avea tu siri sh-sinferu. Garelia. Ai, di atsel irou di lighendã, di puizia a poplui machidon-armãn, di Pindu. Hei, atseali ori, anda nvãrliga di fucurinã, noi cilimeanjlji ascultam cu ahãntã splahnã aspunerli a pãpãnjlor di faptili di livindeatsa lui. Tru Pindu, faptili a capitanjlor suntu cãntati, shi eali lj-adarã pi cilimeanj curioshi, shi lj-arucã pri dor ta s-hibã shi elj iroi sarchi anda va lã yinã arada. Nu tricu multã oarã, sh-un halatu cari ti surdza, ahurhi ta s-avdã n hoarã, canda hirbea marea ninti di furtunã. Cãnjlji alãtra ti apuvrii, eara lunjinjli di prit casi, tuti s-asteasirã di unã cali, di canda furã suflati di arpa a vãrnui duh nividzut. Nafoarã, ploaia avea hãlisitã, niorlji strãdzea nã nã parti, cumãts, cumãts, shi prea oa, prea clo, alãsa ta s-andzãreascã cãti vãrnã steauã, tsi trimbura, anvirinatã shi arshinoasã. Mash vimtul sufla dipriunã, prit lumãchili aproapea uscati a ponjlor, ca un murmur di orgã, tsi scoati plãnguti di jali. Avdzãts? Avdzãts voi, muljeri, cum asunã? Doamne Dumnidzale, cum asunã! Canda nyeadzã mortsãlj! Shi dealihea asuna. Asuna dipriunã. Ahãndos, fuviros, cã ti acãtsa cutromlu. Eara cãmbãnjli. Cãmbãnjli di la Iu Thanasi, di la Stãmãrii shi di la Iu Nicola, cari asuna tu bãtii di nihadz, tu undi spirlundzã, mãrinati shi nhiurãtoari sum tserlu ca di plumbu. Eara unã mintiturã di bots mitalitsi ti puvrii shi unã aducheari di jali, di frixi, di nhiurari tsireascã shi ciudii misterioasã ti nãpãdea, cum ascultai bãterli a cãmbãnjlor. Mash un, tsi nu ari avdzãtã cãmbãnjli noaptea, tu atseali sticuri di oarã di cutrom, mash atsel nu poati s-shtibã hiorlu a botslor di halcumã, sh-virinlu di moarti, tsi-l dishteaptã tu frãndzãli di suflit. Tsi s-hibã sh-cu cãmbãnjli aesti, tu aestã oarã? mi ntribam eu. Canda vrea s-spãnticã cubeul a tserlui cu bãterli a lor ti sparizmã. Shi niholu s-tindea ca un zãvon pisti hoarã, pisti pãduri, pãnã diparti, tu pishtireili a muntsãlor, cusurats di chiro shi patimati. Unã larmã mintitã, ca di chimati indunati, s-dipena di pi unã mãhulã pi alantã, di ndzari ndzari. Tsi vã spuneam eu? Dzãsi Mitruli, cãtrã muljerli tsi armasirã ca loati. Tora-i tora, va s-hibã nã numtã tsi va u thimiseascã cilimeanjlji cãt u s-bãneadzã. Celnitslji shi armatoljlji suntu apufãsits s-dãnãseascã tu lumtã pãn di un. Haide, haide, nu s-alasã a noshtsã nitsi mortsã. Shi avem gionj livendzã, doxã al Dumnidzã, multsã, Nasta, Dauca, Boci, Ceapara, Vaso, Galani, Curti, shi tuts gionjlji suntu adunats la bãsearicã, tru mesi di hoarã, iara celnitslji shi altsã armatolj deagli tuti cãljurli tsi duc tu hoarã. Ama arbineshi suntu multsã, tsara si inglitã. S-pari cã tutã Arbinishia sh-pitricu lãcustili ta s-nã pradã horli sh-cupiili di oi. Sh-s-avdi cã nica multsã yin. Shi tsi oaminj, s-apãrã Dumnidzã, tsi agrinj, sitoshi di sãndzã, prici di pãduri, nu altu tsiva. Anãltsã, uscats, sumulai, fuviroshi tu mutritã, cu capi trãsursiti sh-cu pathos ti lumtã. Ca lãmnjili dit pirmithi. Aoa la noi, aoa la noi lã-i bitisita, va lã hibã corghilor hranã. He, pãn di un va s-chearã, ma ashtiptats niheamã sh-va s-videts. S-avea dishtiptatã sãndzili a strãushlor tu Mitruli, avdzãndalui cãmbãnjli, semnul di cljimari la lumtã, sh-protili plãscãneri di tufechi. Mizi bitisi Mitruli zborlu, sh-niscãnti strigãri tsi ti bubuia s-avdzãrã di tuti pãrtsãli. Eara cljimãrli a lumtãtorlor ti ncurageari sh-anãngãsãiari ti lumtã, di unã parti sh-di alantã. Tuts amutsãm tu casã, sh-cãndila fu asteasã. Cãmbãnjli dãnãsirã, mash armatli plãscãnea, pac-puc, pac-puc, ca grãndina tsi truputeashti pi citiili di scãnduri. Eara suti di bumbunidzãri di unã cali. Mizi s-avdza cãti un cãni, ca nceauna pri aoa, pri aclo. Avea amutsãtã shi elj, ca un mistiriu. Dushmanjlji aurla, azghira, s-ambãrbãta, sh-bãtea trumbetili cu deaspiru. Armãnjlji, di partea lor, s-anãngãsãia bãrbãteashti tra lumtã, hindalui multu ma ptsãnj tru numiru. Nai multsã gionj sh-eara cu turmili a lor, tru muntsã. Dupã nã lumtã sãndzãnoasã, di ndauã sihãts di oarã, arbineshi, sum cumãndãrsirea cãpitanjlor a lor, Sali sh-Fezo, arupsirã tu hoarã, pri la sinurli cu horli Sardini sh-Goguleca, agudinda hoara Avdela, dit ma multi pãrtsã. Ndauã casi ahurhirã s-ardã, apreasi di nãshi, ta s-bagã sparizmã tu bãnãtori. Pirili arushi s-muta cãtrã tser ti puvrii, viroasi ca tsiva lãmnji dit pirmithi. Casili plãscãnea ardzãnda shi scãndilistrili pãrea tu aera ratsi shi nutinoasã, njilji shi njilji di licurici di malmã, aruiur, aruiur, cãtrã iutsido. Tu licurlu a pirilor, aproapi giumitati di hoarã s-videa ca tu palmã. Arbineshi, ambãrbãtats, aurla shi azghira tut ma multu. Machidon armãnjlji s-tsãnea tut ma sarchi. Plumburli s-avdza shuirãnda pisti casi, ca tsiva limbi di nãpãrtitsi ndunati. Eara cãmbãnjli, lele cãmbãnjli. Pisi cara iara s-batã, mãrinoasi, cu dor, shi bãtearea lã tsã didea tu frãndzili di suflitu. Eara cljimarea a curbaniljei di soni, eara nãngãsãirea la lumtã pri banã shi moarti, fãrã njilã shi fãrã ljirtari. Di la cãmbãnãria dit mesea di hoarã, plãscãnerli di armati ahurhirã aestã aradã tut ma multi shi tut ma speasi. Eara nã vreavã di bãteri, nicurmatã shi fãrã di cumti. Deadun cu arbineshi, alumta shi ndoi cãpitanj armãnj, Cushu di Samarina shi fãrshirotlu Lambru, cari avea inati pri hoarã, cã lã dea di pingu cu un an ma nãinti avdzãtlu armãtulã, Vasu. Iar tora vrea s-lu pradã shi pi el, shi pi celniclu Nagnosti Papahagi, omu anvitsat shi avutu, shi pi altsã celnits cu anami. Tuts deadun s-minduia tora la nã parã rãzbunari. Casa al Vasu ardea, alumta crishtea. S-avdza plãscãneri di tufechi di tuti turliili shi cathi misurã. Funicolu crishtea tut ma multu shi apufãsitor. Di unã parti dorlu ti dispuljari shi prãdari, di alantã nãdia ti apãrari shi scãpari tru banã. Di dauli pãrtsã splahna shi mãreatsa a nichisiriljei. Di dauã ori dushmanjlji acãtsarã mãrdzinjli, di dauã ori furã pimtsã di hoarã. Amãnatu, unã tãtseari shi nã isihia hãndoasã, ca di moarti, di ftursia halatlui shi a frimtãrlor di pãnã atumtsea. Tutã hoara pãrea ca tsiva mirmintsã, pisti cari ãmplãteashti mash duhlu a moartiljei. Un hior di narihati, di cishuiri shi cutrom, n-avea datã tu mãduã la tuts din casã. Tsi s-avea faptã? Arbineshi eara bãtuts? A noshtsã eara tuts mortsã? Tsi noimã s-avea atsea tãtseari? Vãrnã nu putea s-shtibã. Mitruli, mintimenlu Mitruli, eara ca dãmlãsit.